Ministériu Saúde asina nota entendimentu ho parseiru sira kona-ba atividade Steering Committee Saúde Mentál nian ba futuru. Tersa-feira ne'e, Ministériu Saúde asina akordu ho parseiru sira hanesan PRADET, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no entidade relevante sira, hodi halo intervensaun ba Steering Committee ba moras mentál nian ba futuru. Diretór Nasionál Prevensaun Kontrolu, Florindo Pinto Gonzaga hateten, númeru kazu saúde mentál ne'ebé maka'as liu ne'e husi munisípiu Bobonaro, Ermera no Baucau, no maioria husi sira-ne'e sofre depresaun. Kazu tuan sira ne'ebé mak iha. Husi númeru kazu ne'ebé mak iha, ita anota katak munisípiu Bobonaro, munisípiu Ermera, munisípiu Baucau, ne'e maka ho númeru kazu ne'ebé maka'as liu. Iha ita-nia atividade intervensaun lubuk ida ona, iha screening atividade ba iha moras mentál ita hala'o hela, hodi hetan tan númeru kazu sira-ne'e, maibé haree ba númeru kazu, identifikasaun kazu loloos, ita fahe ba iha diagnóstiku lubuk ida. Husi númeru hirak-ne'e, depresaun maka barak liu kompara ho psikosis ou eskizofrenia. Tanba ne'e, intervensaun ba iha depresaun sira durante ita halo hela, ba iha enfermidades króniku, ne'e maka ita kontinua halo ho parseria São João de Deus, ita tau hamutuk ita-nia maluk sira iha ne'ebá, no mós ita iha acute care ne'ebé maka estabelese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi haree ita-nia maluk sira ne'ebé maka mai ho moras mentál parte agudu nian. Ida-ne'e maka ita-nia intervensaun durante ne'e halo. Enkuantu Diretór Nasionál Pesoas Defisiénsia iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Domingos Henrique Maia afirma, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia papél maka buka hatene no identifika ema ho moras mentál sira-nia família, i mós halo referál ba Ministériu Saúde hodi halo tratamentu. Sosiál nia ida maka buka atu hatene no identifika maluk ho moras mentál sira-nia família. Depois atu ko'alia ho família sira para oinsá atu hakbesik an ba iha fasilidade saúde hodi halo tratamentu. Tanba ita hotu hatene katak atu fó tratamentu ba maluk sira ne'ebé afeta moras mentál, só Ministériu Saúde nia servisu. Agora, MSS nian maka ami buka atu hatene maluk ho defisiénsia sira ne'ebé afeta moras mentál. I depois ita halo referál ba iha Ministériu Saúde atu halo tratamentu. Berarti halo nian ba ita-nia maluk sira? Uluk nanain MSS tinan-tinan ita tau orsamentu ba instituisaun saúde ke servisu ba asuntu defisiénsia. Agora liga ba moras mentál, iha instituisaun rua mak ita fó apoiu tinan-tinan. Ida maka Klibur Domin, tanba Klibur Domin mós fó atendimentu, fó tratamentu ba maluk sira ne'ebé afeta moras mentál. Ida maka São João de Deus Laclubar. Sira mós fó apoiu ba maluk sira ne'ebé ke moras mentál. Ita la'ós fó apoiu orsamentu de'it, maibé aleinde orsamentu, ita fó mós apoiu sira hanesan asisténsia ai-han ba maluk sira ne'ebé afeta moras mentál. Nune'e mós Diretór Sentru Saúde Mentál São José, Elvis do Rosário dehan, husi tinan 2011 to'o mai agora, fó ona tratamentu ba pasiente moras mentál hamutuk 600 resin. Husi sira-ne'e, maioria mak rekupera no bá fali sira-nia família. Durante mak ha'u desde 8 de março de 2011 to'o agora ne'e, ami fó tratamentu ba ema 600 resin. Ema 600 resin ne'e mai husi distritu 13 ne'e, inkluzive RAEOA. I depois sira ne'ebé pasiente sira ne'ebé bá iha ne'ebá halo tratamentu, sempre hetan susesu hotu, sira hetan rekuperasaun, reintegra ba sira-nia família, dala ruma balu tenke fila fali, kuandu dehan rekaída fila fali, tenke fila fali ba sentru, halo fila fali tratamentu, tanba dala ruma sira dehan ai-moruk la iha, dala ruma família haree ladún di'ak, dala ruma profisionál saúde sira iha área be munisípiu sira-ne'e ne'e servisu ladún efisiente, entaun sira tenke moras ne'e mosu fila fali, entaun tenke bá ne'ebá. Maibé ami sempre halo servisu ne'ebé di'ak, atu sempre kria kondisoens de saúde mentál di'ak ba ema sira ne'ebé sofre moras ka defisiénsia mentál no ba iha. Durante ne'e maioria Tuir planu, Ministériu Saúde sei estabelese tan acute care ida iha munisípiu Ermera, ho intensaun atu haree moras mentál sira, no bele halo intervensaun ba sira-nia kondisaun, inklui mós kolabora ho família hodi halo tratamentu ba sira. Membru efetivu ne'ebé asina nota entendimentu ne'e kompostu husi Diretór Nasionál Pesoas Portadas Defisiénsia iha MSSI, Xefe Departamentu Psikiatria Hospital Nasionál Guido Valadares, PRADET, Sentru Apoiu Saúde São José Laclubar, Ra'es Hadomi Timor Oan, Fundasaun Klibur Domin, Ospitalária Sagrada Coração de Jesus, Asosiasaun Profisionais Psikolojia Timor-Leste, no Kongregasaun Madre Alma. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.